السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ نیو ادر ولاگ، خوبصورت جیہا پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ ماشاءاللہ اساں کر گھدا نیو ولاگ اسٹارٹ، خوبصورت جیہے ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے تے اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا، کیونکہ سارے نظارے ہن پاک ولیج لائف دے خوبصورت جیہے۔ اڄ تہاکوں ݙیکھݨ کوں اے ملا ہوسی سارے ولاگ دے وچ چینج، کیونکہ موسم دی تبدیلی پے ڳئی ہے، بہت ساری فوگ آ چکی ہے۔ سنگت، فوگ آئی کھڑی ہے بہت زیادہ، کیونکہ ہݨ ٹائم تھیندا پئے 1 دا، 1 وڄدی پئی، تساں آپ جج کرو، 1 وڄدی پئی ہے۔ فوگ اتنی زیادہ آ چکی ہے کہ میں آہداں کہ اینڈ ہے کوئی فوگ دا، لیکن 1 وڄدی پئی ہے، لیکن ڈاؤن تاں تھی ڳئی ہے، لیکن بٹ ول وی ناں فوگ بہت ساری کھڑی ہے اس دنیا دے اتے پیاری جیہیں۔ لیکن سامݨے سارے ماشاءاللہ بزرگ ہوری چھٹی پئین اپݨا خوبصورت جیہا نظام برسین، تے ایݙو سارا خوبصورت جیہا ہے چوک۔ ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ جتنی وی ساری سنگت ساتھ نویں نویں آئی ہے، ساکوں مریسن سبسکرائب اڄ انہاں بزرگاں دی وجہ توں، کیونکہ جیہڑے پیارے پیارے کھاد سپرےواں ایرا وغیرہ چھٹی پئین، تے انہاں دی وجہ توں ساکوں مریسن سبسکرائب۔ سامݨے سارا ودے احمدی نکا جیہاں، اے اپݨی چیزاں کھاوݨ پیوݨ وچ مست ودے۔ تے باقی ڳالھ کریندے پئے ہاسے ماشاءاللہ فوگ، میں آہداں کہ سنگت اے ہک آلودگی وی اے، فوگ وی اے، بہت زیادہ اے جیہڑا گرد و غبار آیا ہوئے ناں، ڳلے دی خراش ایرا وغیرہ بڑا ڈسٹرب کریندا پئے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، تساں جتنے وی سارے یار دوست احباب سنگت ساݙے چینل تے نویں نویں آئی ہے، جلدی جلدی کریسو سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑیسو، ہر آوݨ والی نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسی رہندی۔ بیل آئیکن گھنٹی وی نال پریس کر چھوڑیسو۔ اپݨے ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ صحیح ہے، تے کوئی سلام دعا سارے ویوراں کوں کر چھوڑو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تہاݙی خدمت وچ ملنگ، تہاݙا بھرا گھروں ٻاہروں تنگ حاضر ہے۔ آہا۔ ٹھیک ہے۔ تے سر اپݨا یوٹیوب چینل؟ تے ساݙا یوٹیوب چینل وے دروا ہے۔ آہا، خیر ہووے۔ تے ولیج لائف دے پیارے نظارے۔ جی ہاں، جی ہاں، ساݙے تہاݙے بھرا منگݨ والے نوں۔ او کوئی نہ، کوئی نہ، منگݨ شنگݨ والے نہیں۔ ایکوں لائک سبسکرائب کر چھوڑا کرو۔ جی ہاں، لائک سبسکرائب کر چھوڑیا۔ ہاں، فالو شیئر وی نال کر چھوڑا کرو۔ شیئر وی لازمی کیتا۔ تے نال ہک ݙوہڑا سݨا ݙو۔ او آہدے کوئی گلاب دے پھل لے لے، اللہ جے توفیق ݙیوے، بندہ سڄݨاں نوں مل لے لے۔ تے ہݨ کوئی نال ہک چھوٹی جئی نعت وی سݨا لو۔ آہدے رحمت دا دریا الٰہی تے ہر دم وگدا تیرا، تے جے اک قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاندا میرا۔ سبحان اللہ۔ میں تے کہنا میرا، میرا، جے توں وی کہہ ݙے میرا، تیرا تے مولا کجھ نہ جاندا، تے کم بݨ جاندا میرا۔ ماشاءاللہ۔ میں ہݨ ول کیݙے تیاری ہے؟ میں حالی بازار وینداں پیا۔ چلو ماشاءاللہ، ہݨ چندہ چنگا چنگا کٹھا تھی ڳئے۔ جی، جی۔ چلو خیر نال ونڄو، ساݙا چینل وی کامیاب تھی ونڄے، دعا کرے، ٹھیک ہے سائیں۔ اے ہے سائیں ساݙا اپݨا اعجاز ملنگ، انہاں پیاری جی ساکوں سݨوائی ہے نعت، تے اے پین ٹر ہݨ اپݨی روزی روٹی تے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، باقی نال ایویں جڑے رہسو۔ اپݨے نظارے بھرا سلیم کھوکھے والا سپیشل پرسن تہاکوں ݙکھیسی رہندا، ولیج لائف دیاں خوبصورتیاں تے پیارے پیارے، کیونکہ اڄ جیڑھا ماحول ہے نا، اے یونیک ماحول آ ڳئے، کیونکہ اے ٻہوں زیادہ لاہور پایا ویندے، لیکن اللہ پاروں خیر ساݙے گاؤں وچ اے پایا ڳئے۔ تے ہݨ تساں ساکوں مریسو جلدی جلدی سبسکرائب تے لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو، بھلسو نہ۔ چلدے ہیں، تہاکوں اڳاں وزٹ کرویندے ہیں پیارے جیہے ولیج دے نظارے، خوبصورت جیہے سرائیکی ماحول۔ سورج ویور چیک کرو، اتھاں آ ڳئے وے۔ ٹائم 1 وڄ کے کجھ منٹ تھیندے پئن تے سورج اتھاں آ چکے۔ تے اتھاں ٻاہر عوام کوں کوئی علم ہی کائنی کہ کیا پروٹوکول ہے کہ کوئے نہ۔ اے یعنی کہ کیا آہدن ایکوں، سموگ کوں، سموگ دی وجہ توں کر کے سورج اتھاں پہنچ چکے تے باقی راستہ کلیئر نہیں ہویا۔ چیک کرو، اتھاں پیٹر چھکی کھڑے وے، ہا تیری خیر ہووے۔ تے ݙو ساݙے ماشاءاللہ سرائیکی کلچر دی شان ݙاند ریڑھی، ٻیٹھن تھئے۔ تے بقلم بھرا تہاݙا آپ خود سلیم کھوکھے والا تے ولاگ پین بݨیندے۔ تے تساں ایویں ساکوں ݙیکھسو رہندے، ساݙے پیارے پیارے نظاریاں دے، ساݙے ولیج لائف دی خوبصورتی دے۔ تے میں آہداں سنگت چس آ ڳئی ہے۔ اے سورج میاں اتھاں کلھے کھڑن تھئے، تاں فوگ نے حملہ کیتا ہے فل اپݨے علاقے دے وچ، فل پروٹوکول نال ماحول بݨا ݙتا ہے، لیول ہو ڳئے ویور۔ ویلکم بیک ویور۔ 4 وڄ ڳئی ہے، ماشاءاللہ، اللہ پاروں خیر۔ ساݙا سیلون والا دوست ڳیا چلا۔ تے جیڑھا نظارہ ساݙے ادھر آیا ہوئے اے فوگ دا، تے کیا میں سئیں ایکوں کیا آکھاں سئیں، اے ہے سئیں، بس دھند وی ایکوں ساݙے سرائیکی اچ آہدن، فوگ وی ایکوں آہدن۔ اے حالی تکر نہیں لتھی، کیونکہ 4، 4:30 تھیندی پئی ہے۔ لوگ اپݨے گھراں کوں مڑے پئے نے۔ تے اے ساݙے کول کم نہیں تھئی حالی تکر، لیکن چلو جی، اللہ وارث ہے۔ تے بھرا تہاݙے نے ماسک پا گھدے۔ ماسک کیڑھی ڳالھوں پاتے؟ ماسک ایں ڳالھوں پا گھدے سنگت، اے جیڑھا ہے نا، ایکوں فوگ وی آکھ لو، جو وی آکھ لو، بڑا الجھن کریندا پئے سانس گھنݨ وچ وی تے سانس ݙیوݨ اچ وی ٻاہر، اپݨے آپ کوں نا بڑی تکلیف ݙیندا پئے، گلے دے وچ خراش وغیرہ، ایرا وغیرہ پرابلم تھیوݨ دا مسئلہ ہائی تے ولا اساں گھن گھدے، ماسک ہک پا گھدے اپݨے چہرے تے، پیارا جیہا ماسک۔ ماسک پا کے تہاݙا بھرا کیویں لڳدا پئے؟ وی آئی پی لڳدا پئے؟ لیول دار؟ ہاں، انشاءاللہ لیول دار لڳدا پئے۔ باقی ایویں نال نال رہسو، تہاکوں اساں پیاری پیاری خوبصورت جیہی اپڈیٹ ݙیندے رہسوں ساݙے سرائیکی کلچر دی، سرائیکی ولاگ دی، ماحول تے وی آئی پی لیول دار۔ راہو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی سنگت، پیار محبتاں ایویں ݙکھیسو راہندے خوبصورت جیہاں تے اساں تہاکوں ݙکھیسوں راہندے ساݙے سرائیکی دے ولاگ نظارے پیارے پیارے۔ ویلکم بیک سنگت، آ ڳئے واپسی، تے میں آکھاں کہ واپسی وی تاں آ ڳئے ہیں، جیویں شام پے ڳئی ہے نا تے اونویں ہی ماحول خراب تھی چکے بالکل ول، یعنی کہ نا اے بس کیا آکھ سڳدے ہیں سئیں، اے جیڑھی دھند ٹائپ دی آئی ہوئی ہے ساݙے سرائیکی ماحول دے وچ۔ دھند ہے تے میں آہداں نال فوگ وی ہے، فوگ دے نال نال پتہ نہیں کیڑھیاں کیڑھیاں چیزاں اے گھن کے آئی ہوئی ہے۔ بس جی اللہ معاف کرے، ماشاءاللہ ساݙے کیبن تے جگمگاندی پئی ہے، لائٹنگ اساں اوپن کر گھدی ہے۔ تے باقی سنگت اساں ماشاءاللہ ماسک وی لا گھدے، ماسک لا کے آ ڳئے ہاسے۔ تے جیڑھی گرد و غبار ہے ٻہوں زیادہ تکلیف زدہ ہے۔ تساں وی اپݨے سڄݨ ساتھ احباب جتنے وی ہن نا انہاں کوں ماسک گھن کے ݙیسو لازمی، تساں آپ خود بقلم ماسک لیسو۔ لائٹنگ شائٹنگ جگمگاندی پئی ہے، کیبن ساݙا ماشاءاللہ فل پروٹوکول تے ہے۔ تے باقی جتنے وی ساݙے یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں آئن، انہاں دے کوں ساݙی ریکویسٹ ہوسی ساݙا چینل کریسن سبسکرائب، لائک، فالو، شیئر کر چھوڑیسن۔ ہر ویڈیو کوں آوݨ والی کوں محبت ݙیسن، واچ ساݙا ٹائم کمپلیٹ کائنی، او ساݙا واچ ٹائم کمپلیٹ کرویسن۔ ایویں تہاکوں اساں ساݙے سرائیکی نظارے تے ساݙی سرائیکی آواز تے ساݙی سرائیکی پٹی دی زندگی دی خواہش مند دنیا داری کوں، سب کوں ماحول اساں اپݨا پیارا پیارا سرائیکی ݙکھیسوں راہندے، ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ تے ماشاءاللہ اذان وی آندی پئی ہے۔ زندگی بخیر، ول ہک گھن کے آسوں خوبصورت جیہا ولاگ ول، زندگی بخیر رہسو نال نال۔ تے کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں کریسوں معذرت تہہ دلوں، بھرا سپیشل پرسن کوں ݙیسو اجازتاں۔ تے ماسک تساں لازمی لاوݨے، ماسک لاوݨا بڑا ہی فائدے مند ہے، کیونکہ اے جیڑھا ہے نا سموگ وغیرہ، سموگ جتنا وی ہے سموگ، سموگ دی وجہ توں بندے بیمار تھی ویسن، طبیعت خراب تھی ویسی تہاݙی۔ تے لیکن ساݙی رائے ایہا ہوسی سموگ دی وجہ توں کر کے تساں ماسک لازمی لیسو، ٹھیک ہے؟ باقی لو یو ٹو تھی ڳیا ساریاں کوں۔ ݙیسو اجازتاں اپݨے پیارے جیہے ولاگ نال بھرا سلیم کوں، سرائیکی ولاگر کوں، سرائیکی ولیج لائف دی آواز کوں، سرائیکی کوں، سارے سرائیکیاں کوں لو یو ٹو تھی ڳیا۔ ملسوں ول ہک نویں جیہی ہک اپڈیٹ نال پیارے جیہے ولاگ دے وچ، پیاری جیہی سنگت دے نال نال ایویں ہی ملسوں راہندے ول نویں ولاگ تے نویں خوبصورتی جیہی آواز نال۔ اور ݙیسو اجازتاں، اللہ حافظ۔